Di pao pakhalan ne. Chiujiu aliu kina chiubo, Jonah pa jengdiu majiu bam tadi, kikhun maidung niu patu mangai makbo, maningtaobo tusom maise, lepai kharaleng chiujiu pating dakkhaibo tingga di, kakham kanambo, kanam si chiukhai mi makjiu pon kuibo pikhai lamdi jeng pating wangbo thune chiubo raibo din pakhai. Naise, mathiu zan chang khai makbo na siniu tadkiu rabo tien don chiujiu mathiu suangga tien madu pakhaine. Jengdiu mibo manu Jonah, son of manu Paochamwibo, tu mangai makbo tusom, Liangmai Baptist Phumling Samderam, tingmik 31, hiu 12, tingkum 2021, wonchak 11. Minister manu Hudin, Licensed Associate Pastor. Jukhaira manu Kairibo, deacon, surabo lui. Aliu program chiujiu kangao maidung sai pasai lamkhai bam. Chalui sai Christian madui lui 402, siga tazan kubo ruangga, haibo lui si thiujiu. Chiujiu surabo kakheng sai manu, chiusai aliu tusom lepadbo surabo lui, chara Christian madui lui 402, chiujiu program kadao maksai pasai. When the roll is called up. Ningting kaden bo ramga i bamraleng. Rankhai maina tu duidi genlam bamwang arong gasai. Siga tazan kubo ramga i bamne. Siga tazan kubo ramga, siga tazan kubo ramga, siga tazan kubo ramga, siga tazan kubo ramga i bamne. Jesu Khrista zan kapa kumbo. Amen. Amen. Ilam bambo pakendibo Khrista, aliu mathiu nraikhaibo piu, piu pana masanbo hiuna khang sum jang sune, kasanbo pabang piu iniu, aliuniu mathiu nana kungbo aliu ta thiubo aliu na thiubo Jonah tu maningtaobo tusom. Aliu ruangga sune pa jangdiu mium dadi patu maningtaobo tusom maise. Papui papiu, kami paramai, kikhun maidung kangniu maningtaobo tusom, tiliu khaibo tusom maise. Pabang piu i, Mister Hudin, iniu piu Tingwang, panahpiu Jesu Khrista zansu Tingwang kendi le haibo tusom le khatdi. Sajiu maningbo tusom aliu niu kungbo aliu na, Jonah athiumai. 1982. Pa tadui kiu kulubo, jangtung 16 chahiu 5, 2004. Aliutu saojiu pa jangdiu mibo, namipui jangtung 3 chahiu 5, 2009. Patu maningtaojiu raokhaibo chamkeng. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. Masanbo charao, John, Saint John 11:25 raokhai-e. Iniu I hai ringsu lanbo khatdi karingbo si I-e. Saokumniu atu malumjiu saimi bamdadi pa ringlan rabo-e. Erected by loving family member. Date 31/12/2021. Haibo tusom mi taliu khaibo pakikhunmai, thainai jangtung 31 December kanambo, hiu 12, 2021, thainai patu maningtao tusom le khatde. Pastor Lee wa kikhun mane, tu kakunuibo chara peng kharale, tu kai, kai tu, lam se ya. To, tadi. Natu hai, asu tadi, ui lu hai ni tan tan na tadi lu ko nu. Tanai ko kungbo no ko pa to di ke men nu tadi. Mai na tu na mu dan mi na na mai kham dai tadi. Ko sang hai lo khali lo hai. Nai ka su nu mo, ki khun tadi tu su lo bo ha lo lo si ko tu. Nung ra ni nang ni di ngo ko sing tu ba mo to in pa wa he. Na ma so ngai bu na lo tadi in tu sai lai la bo tu ban tadi tu. Nang tao ne mai tung, ti tung pui mai tung nai ta gu. Tung si tung hang tai wo man tadi. Nang nu ra pui o, lu tung khat la khat tung lu. Tingwang ho si ma mo, lu si i ak nu i no, hai lu nang. Kalai ka nu di nang tung nu si mo bang tadi. I pi khai di, i pi khai ngam mak, i ni di si khai ngam mak lu. Nang ta rai man tadi to. Kana hai, nang la mai hing na to di. Wong sang lu ba me, na pao na me mai tung hing na tadi. Wong sang ho nan sam lu. Tingwang khua, mai mathiu, nani ni nang na kheng khai jiu bambo, tubo si, i kunui khai jiu lo. Apui khara me, nang jeng wa kha kha si. Kulung lam wang jiu worship service bam ne, hangkara point khen thin lakge. Kena ding khen ne. Mai khatniu patu maningtao bamra, kambo maksai ra pad khai mibo tu mangai maningtaobo bamra, niu tu kambo si, bo kambo haisira, pachun khai maira kambam di kamaobo hai. Haikumbo kambo ga Christian minister khatniu, aliuniu kungbo, aliu na thiubo, aliu ta thiubo Jonah siniu Haichiujiu kadihpiri watheng makjiu lungkhailujiu, aliutu saojialu tani kasu jeng gasuniu kikhun maidung kang ne. Patu maningtaobo tusum haise kamkhai mame. Chiujiu lungkhang lan rabo panahmai, patahmai wangjiu phuijiu Nda apiutu maksai panahmai chami thiulo tanang pata nda apaotu achiu bai khaime chiu pi phuijiu maningtao le symbol thiujiu madan thiujiu khat khattu mangai makjiu pui pitu maningtaobo tin kana la haidi. Kamjiu kabambo-e thainai aliu roi kam makge, karai ga aliu paope midi, non Christian midi kambo-e chiudi thainai di aliu dungkang Christian gu ministry ga chamai keng haidu di kamjiu me chiudi kam mak daola jing bra makge chiujiu maningtaojiu khat khattu kungbo maningtaobo mangai makbo tusum kamkhai bidi wadi kamao hai-e. Aliu gu Christian ministry gu tingkhuang ga kamkhai di sui-e, kam tingga chiu kikhui maleng, pata pana maleng, khoikhaibo ten thiu leng haidi kambo siabo-e chiujiu raokhai kamiu chamkeng si dinna dintao khai-e. Ye tukhai kadunboga kanambo ra thoi khenglu saira aliu kikhun lam wang worship bam dalane, pai kanambo patu kanui khaibo. Thainai aliu rongga pa Jangtung sum thiu mangiu, banai pa jang diu mibo-e. Chiudi thainai, patu mangai makbo tusum, aliu kamlan kuma jam ne. Kadihpiri haira, mai hina chiu mathak kang rabo chiu, tinggen diga wang tingtheng karing maga pa bam mibo-e, aliu ata maidung, ana maidung, apui piu maidung haiga aliu chunsa ra khat hai-e. Nakhip kakhat kadihriga aliu lungkhaibo-e. Chalu zam ga takum khat aliu paope tintin o chalu zam ji kamai manai chamme chiu masanbo charao raoga kumjiu thainai Aliutu saojiu tamibo aliu nah Jonah si Tingwang pam ga, Tingwang gu paradise ga pabam mibo-e. Aliu mai hina nai kharang wang adao lan kam rabo-e. Aliu chunsa midulo chiu dintao khai-e. Ye kanam bara tu, katu kunui bara tu kheng khalu jade. Chiki lam malan na mathiu na chiu khat kheng. Tinggen lam mambo pakendibo Khrista. Aliu mathiu na kungbo, aliu ta thiubo, aliu na thiubo Jonah boniu kadihpiriga pawan kakhat lungkhai lujiu, palad thiulujiu panahmai khang madai lungkhai dialujiu Tingwang thainai panahtu saodialu, panahmaitu saodialu, papui papiu, paope aliu saodia pa kadihpiri ringting si mathang mine Tingwang ajeng masu thainai. Aliu wangrabo ringting ga panahmai khang madai puipiu manikang patu maningtaobo tusum haiga kamkhai mira piu Khrista. Malumme, aliu mai hina malumme. Tingwang gu kanambo make machiu manai. Tingwang nabangpiu aliu nasi. Pa malumjiu Tingwang teng kawi Tingwang sai pa aliu sungraijiu arapiu pamzan tai mirabo-e. Aliu pasai lamsa aliu lunlinu ringrum desa aliu adao rabo-e chiu masanbo charao ga masan jaokhai kamibo labo nagu make sankiu manai. Aliu nah haise parao gasuniu lunlilujiu Tingwang tu adao kangambo ringting pitu khailo pahiupuina je. Chiujiu aliu ringjiu bam nakang Tingwang karaimai kana thiude Tingwang. Aliu ringjamjiu Tingwang gu kanambo rapture sa aliu dungkang kumwang gasuniu aliu adao rabo-e chiu masanbo charao ga raokhai kami kumjiu thainai patu kunui bara phai kheng khaide. Haibo paniu bamkhai mibo mathak khai mibo pami pum mathak khai mibo bam sinaniu ri tatu jajiu kanam banai nagu make khon chiujiu napam jon kangambo pithiu milo. Paniu saodiabo, panao panahmai, puipiumai, paopemai mathiuniu nagu thoidam daokubo thiu milo. Thainai pabam haiga parammai, pagu madui khangkiangmai, mengjiu padam lutao jiu kaplo. Thoidam khaira nangniu tingtheng jeng malan thiubo ringting si, tingtheng jeng karingbo si daokubo thiu milo. Karingbora wang kangambo Jesu Khrista zan kangkha khengbo-e. Amen. Amen. Hello, jadi tu dah. Tumla, melu game ni, tu sabo, melu le, sino. Simala style. Layu kai di jadi ka. Hamlo. Gailo, gailo. Hai.